Bonjour à tous et bienvenue dans l'émission L'artiste de la semaine sur Kanal Austral sur Piment TV. Chaque semaine, un artiste ou une artiste dans cette émission, l'artiste de la semaine. Aujourd'hui, on a le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un. Il chante du séga, il s'appelle Maxime Nani. Bonjour, Mani. Voilà. Pas Nani, Nani, c'est à Rodrigues, là-bas. Oui. Un petit coucou à Nani, là-bas à Rodrigues, mais c'est bonjour. Maxime Mani. Mani. Bonjour, bonjour, Jean-Claude, ça va ? Ça va, ouais, ça va. Tranquille, alors. Et Maxime, Maxime ou Maximin ? Maxime. Maxime. Voilà. Maxime, Maxime, hein, non, parce que Maxime, c'est mon papa. Oui. Hein ? Et ou vien de sortir un clip dernièrement, il s'appelle Boisson Difé. Oui, tout à fait, oui. Hein ? C'est pour ça qu'on est aujourd'hui l'artiste de la semaine, du vendredi, non, du samedi jusqu'au vendredi, tous les jours, là, ou lé la. Ou lé la. Lé gayar, hein ? Oui. Lé gayar. Et grâce à qui ? Monsieur Jean-Claude. Ah, grâce à Maxime Nani, six albums déjà. Oui. Hein, ou la fé sa koman, kom ti pèz dan four, kom di. Comme on l'avait dit dernièrement, moi, on fait ça tous les 2 ans. Tous les 2 ans, hein ? Tous les 2 ans. Ouais, ouais. Et, mais je peux peut-être faire un an cette année. Ouais, ouais. Peut-être, hein. Un septième cette année, là. Ouais, ouais. Ça veut dire que il écrit même, il écrit même, il écrit même, il a de l'inspiration même, hein ? Ah, ça, après, c'est l'habitude. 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 Ouais, ouais, hein, kan ou komans ékri une fois, après. Mais quoi que pas donné à tout le monde d'écrire aussi, hein. Oui, parce que là, il peut jouer, après, bon, inspiration, là, point, hein. Ouais, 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 hein. Après, on a des chanteurs, des interprètes, et puis après, on a d'autres qui interprètent et qui écrivent leurs propres morceaux. Voilà. Maxime, ou lé pa tousèl parce que on est avec Morgane. Bonjour Morgane. Bonjour. Ou lé bien ? Oui, ça va. Ça va, hein, néna aussi Anne-Laure. Oui. Anne-Laure, ou lé bien, Anne-Laure ? Ça va, ça va. Hein, et Delphine. Oui. Hein ? Banna sé out bann dansèz. Oui, dansèz. Hein ? Dansèz, hein ? D'ailleurs, nou retrouv azot dan lé clip, hein ? Dan le clip Boisson Difé. Boisson Difé. Alors, Maxime, explique-moi un petit peu. Boisson Difé, là, c'est quoi ce morceau-là ? Boisson Difé, pour moi, c'est l'alcool. Ah bon ? C'est l'alcool, bon, difé veut dire il chauffe, il chauffe. Ah bon, peut-être moi, pas trop fort dedans. Hein ? Mais comme moi, j'avais dit dans le texte, ou ariv shé in famiy konmsa, ben, i propoz pa toujours in boisson sucrée. Hein. Pou lé garson, hein. Bah ouais. Néna bonn afèr, mé tout le tan, afèr. Lé dan lé mœurs, sa vé dir, hein, lé normal, hein. La fèt, mariaz, tout parèy. Et ou la sort se clip-là juste dans cette période de fin d'année, comme ça, c'était normal, ça ? C'était pour... Non, non, mé ma mèm pa pansé, non. Mèm pa pansé ? Non, non, ma la sorti konmsa. Ouais, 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 ouais. Sorti, ben apré, bon, kom ma la fé le clip Boisson Difé, la tonm dan mon fèt. Et Boisson Difé, in séga. In séga. In séga piké. Piké, lanbians. Hein, lanbians, hein, donk. Pou banna. Pou banna, parske nou la di azot dési. Oui. Hein, é kan ou lé artiste de la semaine konmsa, sé ou parl de ou, sé vré. Mé ou parl osi, kom nou di toujours, de toutes les personnes ke lé otour de ou. Lé pèrsone i donn aou in ti koudmin, lé pèrsone ki travay avèk ou. Anfin, néna dé jan i vien isi, i fé tout zot mèm, hein. Oui, oui, oui. Mé pétèt ke sé le ka. Mé an tou ka, kan ou lé artiste de la semaine, nou parl in ti pé dé zot. Parske i parl tout le tan de l'artiste, i parl jamé dé zot, hein. La, aujourd'hui, nou na le plaisir d'avoir les danseuses avec nous. Danseuses. Hein, mé lé rar, lé rar, hein. Oui, oui. Lé rar. É apré, ou la, apré lé danseuses sèlman, ou na dé pèrsone ki fé la mizik, par exemple. Ben, ki fé la mizik, sé lé mizisien. Lé mizisien ke vréman, pétèt, mi pèy azot. Moin néna misié Richemond. Oui. Ah, Richemond, le studio lé Richemond, sé Ti Kafé, Richemond. Ouais. Apré, ou néna le batèr Yola Tami, ou doi konèt, hein, Yola Tami. Le guitariste, sé Samaya Jean-Paul. É Thève, l'organiste. Ah ouais, sé dé mizisien. Apré, tout sa, sé dé mizisien de studio. De studio. Sé pa dé mizisien de sèn ? Bon, pétèt, ben, la fé sa, mi sé pa, mé moin, sé studio, i travay, ben, mèm i travay ansanm. D'accord, alors, OK, alors. Et puis après, ah, osi, lé in ti pé mizisien osi, oubien ? Moin, mi konpoz, mi rod mé zakor, hein. Bon, ouais, apré, si néna d'ot zakor, ben, la, mi mèt dedan. Moin, i zèn pa moin. Ouais, ouais. É moin, mi éséy dans tout moin mèm, apré, kom i ariv, lé pré. Kan i ariv, lé pré. É pi, sa va in pé pli vit osi. Ah, d'accord. É Boisson Difé la, sé in morso ke ou la ékri dernièrman, oubien sé in morso ke lété ékri dopi lontan, épi apré, té mèt dan in koin, an dizan, in zour ou lot, ma sort ali ? Justement, le morso Boisson Difé, té le zour moin té sava studio. Ah ouais. Le zour sa, le studio, non, sé pa sa, mon sékrétèr, bon, le garson mon frèr. Moin lavé dé morso déza paré. Moin té antrin de fé le kon pou fé Boisson Difé, la, la. Ouais, ouais. Li di amoin, tonton, sa sé bon, sa, mé sa, ben, mi di, ben, lans sa. Ah bon, é donk sé konmsa la fé le tèks vit fé, vit fé, konmsa li lé su l'album. D'accord, alors, alors. É sé ki la fé le clip, hein ? Le clip, sé Alpic, sé le métro. Ouais, le métro. Ouais, ouais, ouais. Bon, moin té avèk JM, bon, apré moin la shanjé pou in ti pé le travay é tou. Moin té pétèt travay avèk ou, mé koman mi travay lé noir, mi koné pa sou dé plas. Dé plas. Nou fé pa isi mèm, nou. Sé pa vréman nout domèn de prédilection, nou, anou, de fé dé clip, hein, mé défoi, kan la, sé pa sa, sé késtion, défoi, i fo shanj in ti pé. Ouais, i fo shanj in ti pé. Mé la, moin, pou Alpic, shak réalizatèr lé diféran, hein. Lé diféran, lé diféran. Ou na in ot vizion du clip, hein, du morso, hein. Oui, oui. Ouais, sé pou sa ke sé bien de shanjé in ti pé. Ben, moin la fé avèk li, ankor moin, pou le leader Marche Tout Seul, le shantèr, sé pou li, moin la trouv le hit, métro. Moin la kontakt ali, épi li la fé avèk li. Ben voilà. Alor, épi lé dansèz, parske nou néna Morgane, Anne-Laure é Delphine avèk nou, lé dansèz, hein, toujour dansé avèk Monsieur Maxime, hein, parske i fo dir Monsieur Maxime, hein. Oui. Hein, toujour dansé avèk li ? Ah oui. Hein, dopi lontan ? Oui, ben, moi, je suis la plus ancienne, donc ça fait longtemps. Plus ancienne, konbien de tan ? Ça va faire plus de 2 ans au moins. Plus de 2 ans, hein ? Ah oui, quand même. É sé toujour du séga, oubien défoi té vari in ti pé osi ? C'est varié. Sé vari in ti pé ? Oui, oui. Hein. É zot i dans, bon, dan lé clip konmsa, mé èske kan i fé dé sorti, kan i sa shant in landroi, é sa machin, zot i suiv dèrièr ? Oui. Oui. Hein ? É ma vi dan le clip ke zot néna dé zoli rob. Mé oui. Hein ? Alor, rakont amoin in ti pé sé rob-la, tousa, ke sa, na kèlkin ki fabrik sa pou zot, oubien sinon, koman sa i pas, sa ? Ben, il y a une personne qui fabrique exceptionnel pour nous, enfin, sur couture, on va dire. D'accord. Voilà. Alor, é défoi, i shanj in pé lé koulèr é tousa. Ouais, bah oui. Hein ? É la koulèr i vari pa an fonksion du morso. Koman i fé pou shoizi la koulèr d'in rob kan, prenons le cas, se morso-la, Boisson Difé. Hein ? Ben, lé koulèr ke zot la shoizi la, koman zot la shoizi sa o azar konmsa, oubien sinon té in pé réfléshi ? Non, ben, shoizi, sé plito, moin, mi donn la vi, hein, pa moin, mi shoizi pa, hein. Ouais. Moin, mi travay dan la peinture. Moin, sé ma fanm épi lé troi. Moin, mi di, mi donn le feu vert, zot i shoizi la koulèr zot i vé. Ouais, ouais. Pou moin, pourvu lé zoli, parske sé le ménaz, sa i sèrv a rien. É sé banna i shoizi, é zot i désid, i fé zot kroki konm zot i vé. Ouais, ouais. Épi apré, mi pas D'accord. Alor, é kan zot i dans konmsa, na in korégrafi ke zot la répété avan bien, oubien au feeling, parske na in pé i dans au feeling. Mé la, konm zot lé a troi, i fo vréman in ti korégrafi avan. Oui, oui. É dan zot troi la, sé ki le chef de bann ? Sé li ki dirij in ti pé lé troi la ? Hein ? Anne-Laure ? Non ? Non, pas forcément, c'est que, ben, on travaille en groupe, quoi. Ouais. Ah ouais. Chacun donne son avis, chacun donne, ben, sa façon de penser, sa manière de voir, chacun donne son... D'accord. Maxime donn le morso, épi zot i shoizi in korégrafi konmsa sur se morso-la. Voilà. Hein, zot i pran in ti pé lé korégrafi dé zot, é té inspir in ti pé de tousa, oubien sinon, zot i kré karéman zot koré ? On crée par nous-mêmes. Ah, d'accord. Donk, shak koré ke zot la fé, sé vréman de l'inspirasion de zot mèm, alor. Voilà. Hein ? É ben, hein, Maxime, sak nou fé, sé ke i di amoin laba ke lé bon, la fine kal le morso, nou mèt le clip tout de suite, nou sa gard in ti kou Boisson Difé, apré nou rovien, lé bon ? Apré nou rovien, lé bon, nou mèt in ti pé l'anbians, la. Lé bon, alor, OK, alé, lé parti, alor, tout de suite. Sa di la, moin lamour laba dan lé o. Tout mon fami di amoin, na lontan moin pankor vi aou. La di amoin, asiz in ti pé tèr la. Moin sava laba, moin va amenn in nafèr pou boir. Sa di la, moin lamour laba dan lé o. Tout mon fami di amoin, na lontan moin pankor vi aou. La di amoin, asiz in ti pé tèr la. Moin sava laba, moin va amenn in nafèr pou boir. Akalivini. Dan son lami, de la vi la boisson ki fé sa. Akalivini. Ami di Bondié, kèl koté moin la débarké aswar la. Akalivini. Dan son lami, de la vi la boisson ki fé sa. Akalivini. Ami di Bondié, kèl koté moin la débarké aswar la. Sa boisson ki fé sa, sa boisson ki fé sa, sa boisson ki fé, afoukri amenn sa la. Sa boisson ki fé sa, sa boisson ki fé sa, sa boisson ki fé, fo mèt do fé dan la tèt lé gars. Sa boisson ki fé sa, sa boisson ki fé sa, sa Sa pa sort difé, avoka i amenn sa la. Sa pa sort difé sa, sa pa sort difé sa, sa pa sort difé. Fo mèt dofé dan la tèt dé gars aswar la. É si lo tan, moin té vé alé mon kaz. Tout mon fami di amoin, rès aou shien o. Moin la di non, ami vé alé mon kaz. Moin la palanké, moin la kap dan fon kanar. É si lo tan, moin té vé alé mon kaz. Tout mon fami di amoin, rès aou shien o. Moin la di non, ami vé alé mon kaz. Moin la palanké, moin la kap dan fon kanar. Akali vini. Dan son lamé, li lavé la boison difé sa. Akali vini. Ami di Bondié, kèl koté moin la débarké aswar la. Akali vini. Dan son lamé, li lavé la boison difé sa. Akali vini. Ami di Bondié, kèl koté moin la débarké aswar la. Sa pa sort difé sa, sa pa sort difé sa, sa pa sort difé, avoka i amenn sa la. Sa pa sort difé sa, sa pa sort difé sa, sa pa sort difé, fo mèt difé dan la tèt dé gars. Sa pa sort difé sa, sa pa sort difé sa, sa pa sort difé, avoka i amenn sa la. Sa pa sort difé sa, sa pa sort difé sa, sa pa sort difé, fo mèt difé dan la tèt dé gars aswar la. Sa pa sort difé sa, sa pa sort difé, fo mèt difé dan la tèt dé gars aswar la. Ében, nou rovoila apré se morso Boison Difé, in klip séga lanbians, séga piké, séga pou fé la fèt. É Maxime, tout bann morso la toujour été in pé konmsa, ou non ? Mé avan, té in pé dousman, dousman. Kan ou na dansèz, banna i èm la pèsh. Ah bon ? Kan ou fé la pèsh, fo aksélér in ti pé la kadans. Banna i vé lo love osi, love. Ah bon ? Ah, sé pa... É ou la fé in pé de love osi, ou ? Sé lé mélanzé. Moin, lo love, sé koi ? Sé késtion, na pa lo réèl lamour, lamouré, sé sa, je t'aime. Ah, ouais. Ouais, ouais. Lé jenn i èm sa, bin, rant dedan. Rant dedan. É apré sis morso, pardon, sis albom, hein, an moiyèn, apépré koi, sé uit morso par albom ? Oui, mé apré, néna sink. Ouais, ah ouais. Navé sa, apré, lé rashé. Ouais, alé, dizon in sinkantèn de morso déza, alor. Oui. Hein ? Sink. Oui, mé kalkil vit, oui, moin. Bin, 50 morso konmsa, la, mazoritèrman, séga. É moin, néna slow kan mèm. Néna dé slow osi ? Oui, dési lalbom Boison Difé, la, lo sizièm, la, lo dèrnié, la, oui. Néna slow osi, néna slow. Néna slow osi dési. Néna séga, tout mon albom néna séga. Néna séga tout, a shak foi. Oui, bin, ou lé dedan. Ah ouais, ouais, ouais. Si, mi vari in ti pé. Mé out domèn de prédiléksion rès lo séga. Mé mi rès séga pou lokal, pou la Rényon. Ah, dakor. É dan tout bann morso konmsa, la, lékèl morso, hein, dan tout sak ou la fé, dapré ou, la myé marshé ? Parske tout shantèr néna in morso, mashin, je sais pas moi, Claude François, Le lundi au soleil, par exemple, hein. Moin, néna pétèt Ti bizou. Ti bizou. Hein, lo Ti bizou. Apré, Kafrine mi èm aou. Hein, é si mi di aou fé in ti a capella konmsa de... Lès amoin donn aou in ti bizou, in zoli ti bizou, trè dou dési la zou. Lès amoin donn aou in ti bizou, in zoli ti bizou, partou dedan ton kou. Ah, sa sé in bo morso. Sa sé in ti bizou. Ouais, ouais. É sa la sorti an kèl périod, sa ? Sété dan kèl albom, sa ? 2012. 2012, hein ? Avèk 2010, 2012, 2014. Ouais, ouais. Voilà, bin ouais, OK. Sa i sava vit. I sava vit, éfèktivman. É bin, an tou ka, Maxime, ou la di amoin konmsa ke bann albom, tousa la, la mizik i arèt pa la, hein. Talèr ou la di amoin dan in koin laba ke à bientôt, pétèt, néna ankor in sétièm. Bin, zistoman, moin, pou travay dopi lané dèrnièr, kom moin lé vni shé ou la, moin la travay. Bon, moin, sa pa di moin lé pré, hein, moin, lo tan, fo pa tro akséléré. Mé la, mi zoué de ti détay, ti détay. Ouais, ouais. É donk, bientô, nou nora ankor in sétièm album avèk dé nouvo klip, bien antandu. Parske lé klip, ou néna kèlkzin, mé pa otan ke sela. Pa tan ke sa, oui, oui. Moin néna, apré, kom ou lavé shanzé Kanal Austral, la, hein, ke lé pas néna in pé le rès laba. Ouais, mé na sink an kan mèm, nou la shanzé. Oui, oui, mi sé, mi koné, mi koné sa. Donk, ou lavé dé klip dopi avan, alor, dopi sink an ? Non, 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 mi koné pa, parske moin la vni avèk ou, mé sa mi souvien ke pétèt, mi di, moin, Kafrine mi èm aou la pi. Ah oui, pétèt, parske kan nou la repri la télé, nou la racheté la télé, nou na dé klip ke nou la pa pu rékipéré. Donk, du kou, nou na dé zansien klip ke nou la racheté. É kom nou télécharz pa sur YouTube, sof si, o ka ou i done anou lotorizasion. Donk, i sufi de anvoy in ti mail pou moin, done anou lotorizasion, pi mi rékipèr sur YouTube, hein. Apré, sur YouTube, na kèlkefoi, la kalité lé pa bone. Non, zisteman, avèk Alpiche, moin la regardé, sé la, koman i apèl sa, ke le niméro ? Ouais. Laba sé 1020, lot sé 600. Ouais. Pa bon, sa i pas pa. Ah, dakor, alor, OK. Bin, bon, nou aranz sa. Hein, lé bon, nou aranz sa. An tou ka, mèrsi bokou. Oui, oui. Hein, mèrsi Morgane. Hein ? Té kontan avoir azot zordi, hein ? Bin, normalman, proshèn foi, kan i vien marsh avèk in rob, omoin konmsa, i dans in ti pé pou nou osi. Hein ? Lé bon, la proshèn foi, ti vien shant in ti kou avèk, shant pou nou, par égzanp, avèk Niela laba. Hein ? Proshèn foi, hein ? Amèn la rob é tou. Dakor ? An tou ka, mèrsi bokou, Maxime. OK, merci, pas de souci, à la prochaine. OK, à la prochaine. Comme d'habitude, hein. Bien sûr, on connaît le chemin. Oui, tout à fait. Eh ben voilà, voilà. Tranquille. Et nous, on était dans l'émission L'artiste de la semaine. Ben, nous retrouvons la semaine prochaine avec un nouvel invité dans cette émission-là sur Kanal Austral et sur Piment TV, bien entendu. Allez, nous retrouvons la semaine prochaine.